Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькунысь эшшо 68 нылкышноос анайлэн данэз пус басьтӥзы. Россиын анайлэн нуналэз азьын сӥё-дано ужрад ортчиз Элькун тӧролэн резиденцияз. Гурт удысъя академиын туала аудитория усьтӥськиз. Дышетсконнилы инженеръёсты дышетыны машинаоссэ висъяз техника поттӥсь предприятие. Гран-при но нырысетӥ, кыкетӥ, куинетӥ степень лауреатъёс луизы Воткаысь педагогика колледжысь крезьчиос. «Сайкан» ансамбль калыккуспо фестивале пыриськиз. Элькунысь эшшо 68 нылкышноос анайлэн данэз пус басьтӥзы. Ваньзы соос куинь но солэсь трос нылпи будэтӥзы. Россиын анайлэн нуналэз азьын сяме пыӵам сӥё-дано ужрад ортчиз Элькун тӧролэн резиденциысьтыз тужгес чебер залаз. Россиын анайёслэн праздниксы юнматэмын 1998-тӥ арын, нош анайлэн данэз пус Удмуртиын кылдытэмын вал 2005-тӥ арын. Ортчем аръёс ӵоже соин пусъемын трос нылпиё 622 анайёс. Алнаш ёросысь Блатгуртысь Тамара Лекомцева ньыль нылпиослэн анайзы. Кыкез быдэ вуэмын ини. Бадӟымез пиез ожгарчилэсь сюрессэ быръиз, али со семьяеныз ӵош Моздокын службазэ нуэ. Владислав пиеныз быдэс Россия данъяське. Со куасэн бызьылонъя но биатлонъя паралимпиадалэн но трос пол дуннелэн чемпионэз. Вань мон дырзэс чик так ӧй возьылы мон. Ужаса гинэ адями мар ке но пӧрмытэ, шуо. Кулэ дыръя кызьы нылпиослы сётӥськод ке, мар кыӵе сюрестӥ мынын кулэ. Соос сэре сюрессэс шедьто ке, соос выльысь берыкто анай-атайлы вылэм. Дэбес ёросысь Турнез гуртысь Любовь Ложкиналэн но ньыль нылпиосыз. Андрей пиез службазэ пӧсь интыын нуиз. Кышкасьтэм луэмез понна пусъемын Суворовлэн медаленыз но мукет данъетъёсын. Али ваньмыз пиналъёсыз семьяоссэс кылдытӥзы, асьсэлэсь пиналъёссэс будэто ини. Секытэз но, капчиез но вал, асьсэос бӧрысь пыдылскизы, всё, асьсэос юрттӥзы, соос воксё без делаос пукылылэ. Мон ужасько, соос понна лэсьтӥсько, пудо но вордылӥм вал, всё соос понна, и соос, даже соос, и али но соос юн ужасесь мыным пото. Секыт кылзэс но ну куно ик кылылы. И, ну, мон соосты яратӥсько, соос монэ. Сюлмаськонъёс нылпиосын трос, но озьы ик трос шудбур но. Та кылъёсты верало ваньмыз пумиськонэ вуэм нылкышноос. Одӥгъёсыз туннэ шутэтско ини, мукетъёсыз ужзэс азьланьто гурт возьёсын, дышетон, эмъян удысъёсын, но ваньзы соос бадӟым сюлэмо анайёс. Дорогие мои женщины, я хочу всем вам сказать огромное спасибо, туж бадӟым тау. Я хочу всем вам пожелать крепкого здоровья, счастья. Живите. Вы нужны детям, вы нужны нам. Эн вунэтэ анайёстылы ӟеч кылъёстэс ӵемгес вералляны, соос но кумылтэс уз луэ. Майя Бывальцева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын тодӥсь-валась потребительлэн школаез ужзэ азьланьтэ. Та вакытэ кык группа люкамын, дышетскон нуналлы быдэ радъяське. Тодон-валан люканы котькуд мылкыд карись лыктыны быгатэ. Курс — тямыс занятие. Со дыр куспын адями жилищно-коммунальной удыслэн, ресурс сётӥсь компаниослэн уженызы тодматске, сое валаны кутске, озьы ик пӧртэм юанъёслы валэктонъёс басьтэ. Тросэз вот со, кин школа грамотного потребителез ортче, адямиос просто валаны кутско, валало принцип работы, шуом, ваньмыз, кин та удысын ужа. И со, да, дальше капчигес адямиослы улыны просто коркан и валаны, кин мар понна отвечать каре. Удмуртиын шуръёс вамен паромен потан пытсамын. Йӧ вылтӥ переправа усьтӥськоз йӧ юнмам бере. Со дырозь Камбаркае но бускель Башкортостанэ Чайковский пыр ветлоно луоз. Дерсэзьыл Камбаркае но Башкортостанэ мынон ласянь та берпуметӥез шугъяськон шуыны луоз. Вуоно арын йӧ вылтӥ сюрес лэсьтонлэн кулэлыкез уз луы ни. 20-тӥ куарусёнэ Кам шур вамен выжез усьтыны чакламын. Чакламъёсъя, выж вылтӥ ортчем понна дунъёс паромен но йӧ вылтӥ сярысь трослы уз висъяське. Наркотикъёсын герӟаськем 250-лэсь уно кат тӥянъёс шараямын «Мак 2015» операция улсын. Ӧнерчиос ужрадлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Операцие сюрслэсь уно полицейскойёс пыриськизы. «Мак» операция туэ но трос кат тӥянъёсты шараяз. Ӧнерчиос 34 килограмм йырез усыкмытӥсь будосъёсты талазы: кенэм, мак но гашиш. Со понна 230-лэсь уно адями кыл кутон улэ кыскемын. Со сяна, 99 интыосын эркын будӥсь кенэм шараямын но быдтэмын. Ижкарысь гурт удысъя кун академиысь агроинженерия факультет кылдэм дырысен 60 ар тырмонзэ пусъе. Со улсын академиын выль аудитория усьтӥськиз. Вылӥ дышетсконнилы вуоно инженеръёсты дышетыны машинаоссэ висъяз Россиысь гурт техника поттӥсь одӥгез тужгес но бадӟымез предприятие. Горд басма вандэмын. Та нуналысен гурт удысъя академиын студентъёсты дышетонлэн выль этапез кутскиз шуыны луоз. Студентъёс туала техника вылын тодон-валан басьтозы. Быгатомы студентъёсмес дышетыны современной комбайнъёсын, тракторъёсын, возьматыны сельхозмашинаосты выльёссэ, кудъёсыз али мыно гурт удысэ. Малы ке шуоно, асьмелэн тӥни луонлыкмы ӧвӧл басьтыны со дуно техникаез. Та как раз техника юрттоз та вузын дасян сыӵе специалистъёсты, кудӥз ке дась асьсэос киосынызы, пыдъёсынызы шӧдозы та техникаез и валэктозы, кызьы ужано механизаторъёслы. Соин ик та туннэ нунал, шуом, исторической та вузлы. Малы ке шуоно, ӵуказе потэм специалистъёс, шуо, на голову выше луозы толон потэм специалистъёслы. Ӝоген та аудиторие мукет техника но интыяськоз, мукет заводъёсын поттэмъёсыз. Со вуоно инженеръёслы эшшо но ӟечлыкогес тодон-валан сётыны юрттоз. Но гурт удысъя элькун кивалтӥсьёслэн чакланъёссы бадӟымесь. Азьланяз техникумъёсы но выль техника вуттыны чакламын. Учить-то надо на новой технике, на той, которая сейчас выпускается, а не на той технике, которая уже, можно сказать, и не выпускается, которая где-то, может быть, ещё есть, но это не перспектива же развития сельского хозяйства. Вуж техника аналтэмын уз луы, соос студентъёслы гурт техникалэсь азинскемзэ тодыны юрттозы. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын Выль ар праздникъёсы пиротехника пуштытъяны нимысьтыз интыос висъямын. Со лэсьтӥське кышкытлыкъёслэсь утиськонъя куронъёсты лыдэ басьтыса. 27-тӥ толсурысен 12-тӥ толшорозь кар ёросъёсысь кыӵе интыосын фейерверкъёс лэзьяны луоз, тодыны быгатоды Ижкар администрацилэн сайтаз пыраса. Но ӧнерчиос али ик сак луыны курыса вазисько: пуштытъян арбериосты лицензиен вузкарисьёслэсь гинэ басьтоно. Соосын вузкарон радъяськыны быгатэ нимысьтыз магазинъёсын гинэ. Бадӟымесь развлекательной комплексъёсын, урамъёсын фейерверкъёсын вузкарыны лэземын ӧвӧл. Куронъёсты тӥям понна кылкутонъёс чакламын. Ижкарын Выль ар азьын «Дышем сямъя ӵошен шунытгес» нимо фестиваль радъяськоз. Азьвыл аръёсы фестиваль улсын шуныт дӥськут керттыны ужпум пуктӥське ке вал, туэ керттэм шудон. Керттэм арбериосты кар администрацие нуоно. Конкурсэ пыриськыны быгатэ котькуд мылкыд карись адями. Шудонъёс выжыкылъёс вылэ пыкиськыса быдэстэмын луыны кулэ. Выжыкылысь персонажъёс. Соосты вузаны чакламын 19-тӥысен 30-тӥ толсурозь нимысьтыз вузкарон ярмаркаосын. Отын люкам коньдон начар семьяосысь но шуге-леке шедем нылпиослы юрттэтлы мыноз. Берло куинь ар ӵоже та акцие укмыс сюрс адями пыриськиз ни. Удмуртлыклы сӥзем «Айшон» нимо выль возьматон Ижкарын усьтӥськиз. Вашкала но туала удмурт экспонатъёсты адӟыны луоз Киров нимо урамысь ватсаса тодон-валан сётонъя «Надежда» центрын. Адӟытон усьтэмын шоркарын улӥсьёслэн, мерлыко огазеяськонъёслэн но школаын дышетскисьёслэн юрттэменызы. Тужгес но тунсыко вашкала экспонатъёс пӧлын куэм катанчиос, дӥськутъёс но корка пуштырлыкъёс. Туалаосыз пӧлысь учкытэк кельтыны уг луы кылсярысь пӧртэм технологиосын быдэстэм мунёосты. Азьланяз экспонатъёслэн авторъёссы куспын ӵошатскон ортчытыны чакламын. Идея сыӵе, чтобы Удмуртиын адямиос медам вунэтэ, что кызьы азьло улӥллям, кызьы азьло куспазы ӟуч калыкен, бигер калыкен, о, ведь, улӥллям, потому что калык ассэ куке тодэ аслэсьтыз выжыоссэ умой, со, кызьы шуод ай, значит, гажа, со валало, вала традициоссэ, обычайоссэ. Гран-при но нырысетӥ, кыкетӥ, куинетӥ степеньё лауреатъёс луизы Воткаысь педагогикая колледжысь крезен шудӥсьёс. «Сайкан» ансамбль Марий Элын крезьгуръя инструментъёсын шудӥсьёс пӧлын ортчем калык куспо фестивале пыриськиз. Сыӵе бадӟым кузьым асьсэлы лэсьтӥзы крезьчиос. Кайта, «Сайкан» ансамбль 15 аръем юбилейзэ пусъёз. Крезен шудӥсьёс доразы лыктэм котькуд кунозэс тазьы шулдыр но задор пумитало. Уго крезен тунсыкъяськисьёс берло 15 аръёс ӵоже Воткаысь дышетсконние ӵем гинэ вуыло. Нырысетӥ курсын дышетскисьёслэн киязы крезьгуро инструмент куинетӥ толэзьзэ гинэ, нош ӝоген соос но «Сайкан» ансамбльын шудозы. Нылъёс туннэ ик тодо ини, крезен шудыны дышетскемзы азьпалан соослы одно юрттоз. Кин, например, тани крезен нотэ дышетске шудыны, соосты кыӵе ке музыкальной учреждениосы но витё шудыны. Потому что со как бы удмуртский инструмент, соин тросэз шудыны уг быгато. Азьпал улоназы сюрес усьтэм сяна, крезен шудэмзы дуннеез котыртыны но луонлык сётэ. Туннэ «Сайкан» коллективез быдэс Россиын, озьы ик кунгож сьӧрын но умой тодо. Берпуметӥез Йошкар-Олаын ортчем ӵошатсконын 150-лэсь ятыр коллективъёс пӧлысь «Сайканэз» вылӥ дунъязы. Со международной ке вал, отчы Беларусьысь но ветлӥзы, Китайысь но. Китайёс тани гран-при заняттӥзы, туж зол шудо. Петрозаводскысь но умой шудӥзы отын, Москваысь но вал. Соос ваньзы умой шудо. И отын ик Марий Элысь, Йошкар-Олаысь тоже соослэн ансамбльзы умой. Соос тоже умой шудо. Белоруссиысь цимбала, ӟуч гусли, пор кусле инструментъёсын ӵошатыса, удмурт крезь каллен жингыртэ, шуэ Сергей Трофимов. Озьы ке но, асьме крезьгуро инструментмы сюлэмез ачиз сямен бугыртэ. Ми шудыны кутскиськом но, милемды эшшо но золгес кылзо. Малы ке шуоно, асьмелэн удмурт крезьмы туж кылзытэ, залын чал-чал луэ. И вань кылзӥсьёс пусъё: асьмелэн инструментмы туж сюлмысь, кыӵе ке но, откровениез ӧвӧл, кыӵе ке но малпаськытэ, кыӵе ке но вопрос кельтэ улонын: кин ми, удмуртъёс? Туннэ «Сайкан» ансамбль юбилеезлы сӥзем концертлы дасяське. Ортчоз со вуоно арын, тулыспал толэзе. Бӧрысь ньылетӥ курсысь крезен шудӥсьёс понна кысык вакыт кутске. Воткаысь педагогика колледжысь крезен шудыны быгатӥсь ньыль студентъёс Петрозаводскысь консерваториын дышетсконзэс азьпалтыны малпало. Озьы ик крезьгуръя инструментъёсын шудӥсь студентъёс понна туннэ сюрес усьтэмын Казаньысь, Карелиысь консерваториосы но Москваысь Гнесинъёслэсь нимзэ нуллӥсь крезьгуръя академие. Светлана Конникова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ.